का हो दीदी, कहाँ जात हो? एहिया जात रहे, खेतवा उतवा देखत रहे। बैठ तू, घाम लागत, तनका ठंडा लागत रहा तो घमवा अच्छा लागत। का, तनका डोल के खेतवा तो, हे हो हे। का रे, गौवा चराथा रे। बहुत ज्यादा चराए ले जात हैं गेहुआ सभी। कैसन दीदी, चक्कू उक्कू लेके आए? ऊ भाजी काटत रहे, हमके तनका डोल के खेतवा देख ले, हथवा में लेके चली आए। अभी बनाए ना हो का खाना? अब नाइ। लौकी ले ला हो। लौकी चाही? लौकी बेचत ह? हे, लियावा, अरे भाई, अगवा आइबा, पिछवा से लौकी देबा? लमकी हो कि गोलकी? गोलकी। कैसे बेचत है? कैसे चाही तुम पहले बताओ, चाही? अरे तो भाई, हम तो कहाँ, तो भैया 1 रुपये में दे देबा, जब करबा तब ना। इतना, तब जा जहाँ देवल तो वहाँ ले ला, दा रखा। ले ला। तोहा चाही कि ना? बहुत महंग तू देत है केले। अच्छा, अब तू बतावा कितने तोहा चाहिए? गोलकी। क्या बकवास कर रहा तू? मरवाएगा क्या? कि ओकना क्यों ना खात। अब तोहा बताओ, तोहा कितने में चाहिए, तो बताई दे। 1 रुपया लगा। पैंटवा बस काहे ले तू ले। 1 रुपया रहे। अरे, एन्ना केउ पूछत नाई। अच्छा, ना पूछत, कहा तू इतना, बिना गरज के तो हम पूछे। इतना घामे में लेके आवत हिला। ऊ एक मारा था। ठंडी वाला घाम है, गर्मी वाला का भल घाम? घाम में आवाथा, दे देबा रेट लगाइ के त ई सब ले ले, ओकर बाद चारू ओर। सही दाम लगा, बताओ, तुरंत दे दी। चला, 2 रुपया लगाए दे। 2 रुपया? हाँ। नहीं। 4 रुपया ले ले, 4 रुपया दे दे। 5 रुपया में लेबा तो बतावा। अच्छा, चला भाई, ये दे दे, जा। 5 रुपया में कुल? कितना चाहिए? नहीं, 5 रुपया में कुल। अरे, तो हम 1 रुपया में लगाए रहे, फिर 2 रुपया लगाए रहे। ई बड़का वाला देवे। अरे अरे, का हो करिया, लौकी बेचत है का यार? हाँ। का भाव देत है भाई? 10 रुपया किलो। का कहा था? हाँ? 10 रुपया किलो? आपका देसी लौकी है। अरे यार, तब कई किलो है ई कुल? जोखे ना है। जोखे ना है? अरे यार, 50 रुपये देइ, कुल हमइ दे दे यार, खीर उर खाए के रहा, ले ले। हाँ, बहुत सही भाई, चला, 50 रुपये में ले ले कुल। तू दीदी लगाए है, 5 रुपया में लेके। दसो रुपये लगाए होत तब 40 रुपये का तो भा। नहीं रहा, आज खीर खाए के मन कहा तो ले लेते ही हम ही, जाए दे। सही करे यार, घरवा ओरी ना आवत हो करिया, कैसे? अब आवता रहे। अंडा उंडा बनाइबा का? बैठा तनी यार, है ही कैसन? अच्छा, ई पार्टी लगा है ना? हाँ। चला, कौनो बात नहीं। घरवा पहुँचाई दी, चला। हाँ यार, चला, हाँ, वैसे पहुँचाई दियो, ओकरे बाद तोहे पैसा दे देते जाने, 40 रुपये, 50 रुपये। 50 रुपये में कुल बेच देते तो। हाँ, तो और का? ऊ खरीदे वाला मनई ना सही है। बकचोद रहे, 50 रुपये में कुल ले ले। हम ना चलावा होत 10 रुपये में कुल ले होइ, 10-20 रुपये में। तब? तबे देख, कौन आलू ना चला तोरे से। जाए दे, आओ, कितना चला।